Usajo personel, impression, carte, cadeau ou référence artistico. Usajo non commercial solamente, non destiné à la vente. Presentasion de bulletin d'information, site de web, tutoriel, magazine et livre, forfait mercatica. Avouì de la foto, oups, de la foto de la fena i plora, i trista. M'avouì de Paris, dia de 14 novembre, de la Paris, France. Cette image, comment de l'émotion. M'avouì de la lengua, de l'ami, comment dire, des enfants, se copia. Tiens, l'amour, tant qu'il y a Tant que vous notre forfait d'images, payez-vous d'images avant de télécharger les à la demande. Et avant, il avance le français. Que flou. Un arpitan et arpitan. Avouì de aperçu, souvent, partager, de chercher des images. De légendes sont fournies per notre contributeur. En langue d'occitan français, avouì de cette chaîne de yon, du